Aanii, boozhoo ndaa-kid miinwaa, Glen ndizhnikaaz, M'Chigeeng ndoonjibaa. Maampii ge niin gitaage Union of Ontario Indians zhinkaadeg, mii ge nii zhinda naadmaageyaanh. Niibna gegoo temgad waa-ni-kidmang, maaba gdoo-mamna, miinwaash go kina gimaag. Nii aabdeg ge nii nga-kotaagoz bangii sha. Maanda naaknigewin wii-yaamang enjibaaying. Kina go enjibaaying. Zhaazhi go ooshme 20 shkonganag gimaag giizhiitaawag, niigaan nikeyaa wii-zhaad. Gbagosenminim kina ji-naaniibwiying ge giinwaa sheshkwang wanda e-giizhiitaajig, wii-daapnamwaad maanda naaknigewin. Maanda zhiwi geyaabi aabdeg wii-bskaabiiying ge giinwaa, geyaabi bangii sha maanda wii-dbaaddameng, wii-nsastameng maanda mzinigan, ooshme ga-bskaabiimi, ga-nakiimi, wanda zhigo niigaan nongo ge giizhiitaajig da-naadmoonaa ge, maanoo da-ni-niigaaniiwag. Miinwaash nii aabdeg ge nga-kotaagoz. Maanda mnikweyin nongo ezhwebzing kina enjibaaying. Kokudun san ge daapnigaadeg, dek soch gaadeg, kina gegoo maanaadak. Wanda gda-binoojiimnaanig. Gbagosenminim kina enchiing, ge giinwaa, kina binoojii gdoonaa ji-maawnjidiying, ji-dbaaddameng maanda ezhwebzing. Gda-binoojiimnaanig nii, binoojii go wanda aawag. Dash naa naanan wanda nsa-bboongizwag. Ma zuin wanda maajiidoonaa. Giishpin znagenmoyin temgak, gaawii daa-zegzisii, daa-agadsii wii-kwedwed wii-naadmaagaazad. Mii sha kina enchiing wii-naadmaadying. Da me je nongo. Kapsin da go. Mii wedi waa-zhi-gshkitooying dbaajmang maanda, wii-miigaadameng, wii-ni-nishing kina wanda binoojiinh waabang wii-yaamwaad. Nii ge bezhig wiigwaaman dbaaddameng, pane gdbaaddaanaa wiigwaaman. Mii ge nii ezhi-pap kotaagziyaanh gatten, kina wiigwaam wii-debnang. Giishpin maanda go zhichgeying, mii wanda ge waabshkiiyed e-baabiitood. Gda-binoojiimnaanig ngoji wiigwaam tesnog wii-zhaad wanda. Mii dash ji-bi-naanaawaad nen. Mii wanda ge ezhichgewaad. Mii dash sha aabdeg wii-mshkoziiying wanda kina wiigwaam wii-debnang. Mii ge nii sha gatten, bgosendam ge giinwaa gimaag ga-naadmaadmi sha, da-nishin gaataashgo. Miinwaash aabdeg semaa ji-dbaajgaaza, mii go semaa enjibaaying. Geget semaa gdoo-nakaaznaa. Ngoji ge giinwi maawnjidiying, maage bwezying, kina nikeyaa namaaying, gdaapnaanaa, gdoo-nakaaznaa maaba semaa. Nishin sha nikeyaa. Maanda zhigo nikeyaa ezhi-bi-widooying, wii-zhoonyaakechgaadeg maanda, maaba semaa, mii wi ezhi-maajiing. Bgosendam gegoo ge giinwi ji-mshkoziiying sha, gegoo ji-kidying. Aapji znagad. Mii sha ge kidyaanh mii, giinwi gda-niigaanzimi aanii ezhi-she da ya pu wanda enjibaaying maanda semaa. Gaawii gkendziinaa e-bi-nat ga de go wedi wiigwaaman, aaniin endaad, mii wi sha e-bi-nat gaazad maaba semaa. Gaawii ggikenjgesiimi nak magak sha. Aabdeg dash go sha ge giinwi wii-mshkoziiying. Gaawiin ngikendziin waa-zhi ge nii. Mii zhinda ji-naaniibwiyaang nongo, bgosenmigom ge giinwi kina maamwi ji-ni-kidmeng, wii-miigaadmeng maanda. Gaawii nishizinoo maanda ezhwebak enjibaaying. Wanda ge egaachiinjig, me nom da na awe, ooshme nongo nikeyaa ezhi-waabndamwaad. Kina gegoo na chun nen mo kidwag, noondwag ge nii, gaawii maanda nishizinoo. Mii dash ge nii enji-kidyaanh wi. Ke gum be, ge giinwaa gimaag, kda jich ge me wingas doing bangii sha wi. Miinwaash nongo niibing, nongo niibing. Esnaa kina maajiinaadaa gda-binoojiimnaanig go wi enji-maawnjiding. Powwows ge baatiindoon nongo. Paa-yaadaa wedi, paa-mnendaagzidaa. Mii maanda niibing enji-zhiwebak. Gaawii wanda skooniisiiwag. Nkweshkwaadaa, kina ga-mnendaagzimi. Wii-ni-nishing miinwaa waabang. Ge-yaawo kina wanda ji-yaad. Miigwech, just ticket, miigwech.